Боху, саллаллаху алейхи ва саллам, кхана долчу къематденахь, эцу хенахь, шен уммат шен гунахьа гулдинчу хенахь, шен уггар уллехь хин вегги, шен уггар дукхавезан вегги эцу денахь, иза ву шуна ша дуьнен чохь волчу хенахь хаза хила долуш долу гӀиллакхашкахь хилларг. Шегахь долуш долу хаза гӀиллакхаш лелийнарг, и шен уггар уллехь хир ву боху вайн элчано, алейхиссалату вассалам. Мила ву те вай кхана долчу къематденахь Делан элчан уллехь хила ца лаьаш? Ша деллаш шен дукхавезан уллехь хила лаьаш. Цундела тахана хӀун дан деза вай? ГӀиллакх. ГӀиллакх хила деза. ГӀиллакх далахь, къонах ву хьо. ГӀиллакх дацахь, къонах вац хьо. Хьо мух вала, хьуна хьой мух хетахь, хьоьгахь гӀиллакх дацахь, хьо къонах вац хьуна. Баккхийчеран лерам беш вац, хьо къонах вац хьуна. Воьдуш вогӀучу хенахь хьайн ден-ненан цӀе хьо ларъеш вацахь, хьо къонах вац хьуна. Воьдуш вогӀуш араваьллачу хенахь хьайн къоман сий хьо лардеш вацахь, хьо къонах вац хьуна. Хьо керста нахана юккъе нисвеллачу хенахь, хьайн бусалба динан цӀе бехъеш валахь, хьо къонах вац хьуна. Цундела хаза хила долуш долу гӀиллакхаш юкъадогӀуш, вуно дукха хӀумнаш ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза гӀиллакхаш лойла вайна. Делан элчано боху, саллаллаху алейхи ва саллам, дукхах болуш болу нах, оцу ялсаманин чу баханчарах дукхах болуш болу нах, уьш ялсаманин чу бахийтина хила долуш долу Ӏибадат, я уьш бахийтина хила долуш долу бахьана хӀун ду дуьнен чохь цара лелийнарг аьлча, Делах кхерарий, боху вайн элчано, алейхиссалату вассалам, хаза хила долуш долу гӀиллакх ду боху. Хаза хила долуш долу гӀиллакхий, АллахӀ Делах кхерарий. Дукхах болуш болу нах, и ши гӀиллакх бахьана долуш, ялсаманин чу баханаш хир бу-кх. ТӀаккха: «وأكثر ما يدخل الناس النار الفم والفرج». Ткъа жоьжахатин чу бахана хила болуш болчарах дукхах берш жоьжахатин чу кхийсинарг хӀун хир ду те аьлча, иза дера ду, оцу адамийн бехке меттиг, оцу бехке меттиг цо дола ца дар бахьана долуш. Иштта шен метта дола ца дар бахьана долуш, и мотт бахьана долуш, дукхах болуш болу жоьжахатин чу баханарг иза хир ду боху. Цундела вай даимана дуьйцуш ду и мотт Ӏалаш бар, хӀунда аьлча и мотт Ӏалаш бахь. И мотт чӀогӀа доккха беркат ду иза, нагахь санна цуьнан цӀарах АллахӀ Дела хьехавахь, нагахь санна оцу маттаца хаза хила долуш долу гӀиллакхаш ахь хьадийцахь, хаза хила долуш долу хӀума дийцахь, диканиг омра деш хьо хилахь, вочу нахана вониг билгалдоккхуш хьо хилахь, иза хила долуш долу хӀуманна инкарло еш хьо хилахь, кхана долчу къематденахь АллахӀ Дала хьан бен болуш болу лерам АллахӀ Далла бен хуур доцуш, оццул АллахӀ Дала ойбур ву хьо. Амма оцу метта дола ца динчул тӀаьхьа, вай хӀоре а чӀогӀа цецвоккхур волуш, оццул боьха меже ю-кх и мотт, нагахь санна вай цуьнан дола ца дахь.